Xnamil ix xol juntzan q'opoj, pero ix tx'otx' chil chon ek' sat kaqti' chi wil ayin ti'. Toj b'ay jun, toj b'ay jun. Jantaq la hora xjayi, 3 de la mañana. Teqan hoq jab'ej tzet xhi yib'el. Yin b'ab'elal nuej, muy buenas noches b'ay ayex. Ayin ti' wal yel chi wala' chin tzaloji yet ayex ek' b'ay ko lugar, b'ay ko iglesia, b'ay nahil q'anej ko Mam Dios. Asan xin chin q'an wal mimank'ulal ayex ex nuej, talaj ayex ti' maj ex jaq' lowoq, talaj ayex ti' ayto palta maj noj hek'ul juj. Ayin ton chin wa' ok hin b'a yalan jun mulnajil cham ko Mam. Ayin ti' yet ewi a las 3 de la mañana max kin tita. A yet ma'i las 3 de la mañana max kin tita. A nani' ijan chi tit jab'oq hin wayan. Palta chi wal b'ay cham mamin: Mamin, jantaq wal hora hoq lajwoq jun mulnajil ti'? Axa chi yalon cham ayin: Kutz'in, a' techajoq, a' techajoq. Q'inaloq ta ya' hach ay nani', hoq hach tellajb'oq sat ha wayub', xhi cham ayin. Q'inaloq ta ya' hach ay, hoq el ha wayan, maj ok ha wayan. Axa nani', watx' ha k'ul. Hasta ay heb' wet cocinerail max mulnaj wetoq, gracia b'ay cham ko Mam, k'am tzet x'ek'toq yin ko mulnajil. Ayin ti' chin tzaloji, ko lob'ej max ko watx'nej, tx'oqxa watx'il chi wila', chi lajwi kantoq ko lob'ej. Ta wal ayex nuej maj hecha' low heb'a, ayon xin yul wal heyet chi kani xalon on ti', tixton ko q'ab' xwatx'nen helob'ej ti'. Ayin ti' chin tzaloji, a wal yet chex apni oynajoq, como kin chi b'ay cham mamin tu' ewi kab'ji kaqtla, junoq xajaw yet ko cha'on el yich ko txajli b'ay cham mamin yet tol hoq ko cha' jun q'in ti'. Xwalon b'ay cham kaqti': Mamin, b'aytal ay heb' ha konob' hoq lo'on jun loj tu'? Ka chi Mam, ka chi Dios, ka chi Señor: Wajb'ajeq ok heb'a kax chex lowi, awtejeq heb' najat ay konob' hoq ul low heyetoq b'ay jun lugar ti', xhi cham ayin. Awtejeqteq heb' ay wajil. Awtejeqteq heb' ay taqinti'al. Hoq heya'oktoq heb'a yalan jun ley yet hoq hewatx'nen low heb' hoq cha'on hin q'anej. Amén. Ayin ti' chin tzaloji. A wal yet chex apni oynaj hecha'on ko lob'ej, aleluya. Mata wal kay hoq yuj japni oynaj satkan tu' mamin, gloria a Dios. Ayin ti' chin tzaloji, mata kayxa chi yun noj jun satkan tu' juj, kaqxa jokteq oyan ti'. Mata wal kay chi yun noj juj. Axa nani' chin kusi, ay jun k'ual chin kusi. Ta hoq tit wowal teqan enoq b'ab'ji wek'kan ay b'ay q'aq'a'ej tu' yaqb'an tox hin mulnaji. Ta yob' hoq wut hin nab'al, taq wa' owal yetoq cham wetb'i, ti wal yob' wet, xhi q'anej ko Mam Dios. A wal heb' tzunan, haton heb' hoq b'ab'joq. Axa heb' b'ab'el, hoq kan tzunan heb', xhi cham mamin. Che yab'ej, ma asan ayin chi wab'ej? Yuj wal Dios ab'eq, jaqeq henab'al, jaqeq hetxikin b'ay tzet chi yal ko Mam Dios. Ex wet aj Unión Las Palmail, tzet yetal bendición che yila'. A b'ay ko xol ay oxeb' iglesia b'ay ayon ek'oq. A yet payxa, koj ch'oq' kayti', maltin ch'oq' kayla, woj b'atz' ch'oq' kayla, tz'ikin ch'oq' kala. Ay no' poy, ay no' pax, ay no' chjal uchal, ay no'. Ax jab'eni, u, xhi no' b'ay tu'. Ax jab'eni, wejeli, xhi no' maltin ch'an kala. Ax wab'eni, u, xhi no' koj b'ay tu'. Ay Dios, tom hoq hin kajay b'ay jun lugar ti', ay wal no' koj. Axa max yalon cham mamin: K'amaq. A nani' ay no' koj tu', ay no' hin no' tu', palta axa yet b'aq'in a wal heb' hin konob'. Teqan k'am on koj on ayon, no, teq ma ayon, ma ch'uj ja'on ok ko b'a kojal che na'? Ma ch'uj yel jaw, wejeli, wejeli kon chi. Ch'uj ja'on ok ko b'a kojal ex hermano, ex nuej, ch'uj wal ja'on ok ko b'a kojal, maltinal. A wal yet tx'oqxa toj konuq' kokojwaji. A wal yet tx'oqxa toj konuq', yulaq b'e, yulaq na, tilaq a'ej, xolaq mulnajil, mal tin on kojon. Ta chi tit junoq anima tu', tixoq kotxala'. Ta ayex tu' chi je' hetxalwaji, ieq el heyisq'aq, xhi cham mamin ayon. Aleluya. Ayin ti' chin tzaloji, a jun q'anej tu' tx'oqxa wal yal hech wab'ej. Ayin ti' xwal b'ay cham mamin, a wal yet xin jayik b'ay jun lugar ti', kusiltaqxa yili, talaj k'aminxa ek' nani'. Palta como a komam xin cheqon kajayoq, como va a ser man k'al ta' kin staynej cham, kin staynej cham, xhi cham kaqlaj. Aq' luchar hetx'otx' ti', hoq waq' kan sobre tx'otx', ay to tx'oq kan yul heq'ab', ay to tx'oq yaq' sobre, kex mulnajoq, hoq hex lowoq, heyuk'a', maj hex kamoq, kex hin kolel yul q'ab' owal. Ye, til ch'an en ti' xin jay wa'kan b'ay jun lugar ti' ch'an b'ay tu' la. Oyan ok ak'un, k'am b'ay chi kay hin toji. Palta Ojo de Agua, k'amxa an itaj, k'am hin si', elq'an te' chin toj xolaq tx'otx' heb' wet aj lugaril b'ay tu', ay Temu, ay Momon, chi b'et hin wajonteq, xolaq tx'otx' anima ayin ek'oq, toq wal xol hin tx'otx' ayin ek'oq. Axa nani', xol hin tx'otx' chin ek'jab'i, tzet to wal hoq toq wun b'ay parcela ix wet animahil, tzet to wal hoq wun toq wiqonteq hin si' b'ay tu', majxa. Hasta nani' ay 186 cuerda tx'otx'ej xin mana', tol xin mana', xmanchaj wuj, xin wajb'aj hin tumin, xwal b'ay cham mamin: Mamin, hoq wochej hin man jun hin tx'otx' ti' mam, aq' hin tumin, aq' hin nab'al, waw hin kapey, waw hin moxon, waw hin k'um, waw witaj. Ay wal k'um mimeq chi wiqaj junoq ocho k'um chin toj Chancolín, axa chin okoloq b'ulan aytoq tumin yul hin k'uanb'al. Aleluya, chin tzaloji, aw ayin ti' chin tzaloji, a wal yet xyalon heb' naq wune', txutx tol hoq komimanb'anej jun q'in, ay wal jun q'in wa'an ok juj nani', k'amxa chi koq'innej kob'a, tzet yuxan k'am chi koq'innej kob'a, k'am kotumin, ila' wal yili jun yatut cham komam xkowa'nej. Xkowa'nej, hasta jun x'ajwan b'ay tu' la, mimeq tumin wal xyiqtoq. Pero xi b'a, xwaq'xi. Ilchaj juq hin tumin, ta k'amxa, chi toj hin sayon yet hin q'a', xwi'onteq b'ay cham komam, en ti' maj hin k'ixwoq, ti' xin mulnajil ti' la. Jujun ab'il chi manon junoq wex jun hin mam ti'. Jujun ab'il chi manon junoq cosa jun hin mam ti'. Tzet yuj? Watx' hin k'ul yuj cham. Ikis hin. Chin tzaloji, tzet yuxan chi waq' servil cham komam. Chal cham ayin: Kutz'in, hoq hin aq' servil, wa'nej hin templo. K'isa, aq' servil, taynej, taq'a taynej, watx' k'ax hoq wut waq'on mamejal heb'a, xhi cham komam tu' ayin. Ye mam, xwalon yetoq wetb'i: Wetb'i, hoqon toq b'ay jun ley Dios ti'. Jiqaq jun ley cham Espíritu Santo ti', jiqeq, q'anjab'oqab' cham en, axka xyun cham Noé, q'anjab'oqab' cham en, axka xyun jichmam Abraham. Xq'anjab' cham ayon, xq'anjab'kon cham ayon, hermano, ma k'am xq'anjab' cham? Hoq hin q'anjab' yin heb' hin kutz'in, yin heb' hin cheqb'ej, yin heb' naq hin cheqb'ej, yin heb' ix hin cheqb'ej. Palta wa'neq heb'eyb'al, maj hin q'anjab' yin junoq toxa tzitan elteq k'ixal. Tzet yetal kok'ixal che na' ex nuej? Tzet yetal jun ch'eqon k'ix tu'? Chichonk'ulal, sawinal, b'ankinal, kab' nab'alil, chi k'al na' jix, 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 chi k'al na' b'uch, b'uch, b'uch. Palta maj, xhi cham mamin, maj. A jun hetx'otx' hoq waq' ti' kex kajay ek' yib'an, a wal yet kab' oxeb' ab'il, mimeq nación hoq yunej, xhi cham ayon. A wal nani', jun wal b'ulan yuninal heb' aj Unión Las Palmas, ayxa heb' win txikin ayokteq kala. Ayxa heb' winaq ti' ay ek' kala. Ay Dios, chin tzaloj b'ay cham komam. Xjay jun prueba win, xtoj wune' norte, xjay naq wune', xyaq' kam b'a naq, xb'et say naq mul b'ay tx'otx' norte. Mam, k'am chach toji, ay ch'en tumin kala, jaw kokapej, jaw an kala, mam, jay t'inat, jay almas, kotxono', k'amaq, ata b'ay toq toj win tumin, está bien. Axa yet xjay naq, xjay pok' naq jun yib'an q'inal, xyaq'on kan. Man yujoq tu' chin b'eq, a wal nani, tix komitx'q'ab' b'ulan oktaq koch yet heb' naq hermano. Xin man ka bocino, chin manon k'al juntzan mitx'q'ab', chwaq' waj tumin yet gasolina, txekel a jun wetb'i ti', tom hoq aq'k'al a waj tumin wetb'i, wetb'i tol hoq hin toj satkan, man a ten ok wa'naq hin jich k'ulal. Xhi q'anej komam Dios kaqlaj, ta a jun winaq hoq ok ol yip, maktxel chon i'ontoq satkan. Ex hin wej, ex winaq, ta watx' heyaq'on yet heyixal, hoq je' koketzlentoq kob'a. Hoq je', ta watx' hoq wa'nej naq wetb'i, ta hoq yiqej naq jun obra tu', hoq apnoq k'al ta' naq b'ay jochwan tu'. Pero ta yob' hoq yut b'a naq, mamin, a wal naq wetb'i ti' yob' xyut b'a naq, titoqab' naq wetoq, tom kin chi. Enoq hin toj hin tx'oqlil ex nuej, k'olej heyip, yaq' heyetb'i, aq'laj ti' yaq' heyetb'i, toneq satkan, ex ach'ej, ex chex b'itni, man kab'ox aj hek'ul yin heministerio. Tzalojaneq. Ayin ti' chin tzaloj b'ay komam Dios, tx'oqxa watx'il yili chwila'. Wal wa'loq heb'itni chwab'ej, wal waq' yel heyaw, ilab' nani. Ay heb' wet mulnajwomal b'ay tu'. Tol hoq jochej wal junoq kob'it. Toq xje' kob'iti, toq xje' kokanal yet xek'u, como tox ex jaq' servil. Axa nani xin, tol hoqon b'itnoq yet heb' mulnajwom. Hoqon tzaloj kan junoqxa kab' hora. Ta yan txekel b'aq'inoq ex jay junelxa, ta Dios yel yin k'ul, ta ayto junoqxa k'u, ma k'ajxa txekel, asan Dios yojtaq. Asan Dios yojtaq. A yet max on jay b'ay jun lugar ti', ay wal 4 años, xyal cham, k'am ilya' tx'on kokaxhlan, k'am ilya' tx'on kono'al. Axa yet max jay yob'taqil, kamay no' txitam, kamay no' kaxhlan, kamay masanil. Mal jetnejtoq. Ay jun tx'otx'ej, ay jun q'anej ch'aloni, Tierra Santa yel toni, Tierra Santa ton yet xon jay ok b'ay. Tx'oqxa waq' yili, ay no' kaxhlan, ay kaxhlan ix la', ay kaxhlan ix la', ay kaxhlan ix la', kotxon no' jos, kotxon no' kaxhlan. Axa nani, puro wal pollo chi kochi, toq ayto kowaq'al kaxhlan chi kochi, chi mal jetnej el. Ay kusiltaq yili koq'inal ex wet konob', palta yet jun q'eqb'entaqil ti', kaw wal chi waq' kawil hek'ul, ma ex mulnaj wetoq, yuj wal Dios b'ay cham komam, xeyiqej tzet xwala', yet xex wa'on cuenta, xex wiqej k'al tzet xeyala', txo iteq kosek' hin ye, txo kal kofresco hin ye, txo sok kolob'ej hin ye, aq' lob'ej heb', ilejteq heb' ay, hasta ay juntzan heb' naq ach'ej, toqxa chi pitxlab'ej heb' mulnaji. Mak chex a'an tokan tzet anima ta komam Dios. Ex ach'ej, iqej tzet chi yal heb' ti' la, tol hoq low heb' hin konob' oyantoq. A wal xjilon ok ixim kolob'ej, koxalaj man hoq yab'ej wal konob'oq. Ay Dios, ax wal b'ay cham mamin, mamin, hoq yab' kolob'ej, hoq yab' kutz'in, oyeb'to moch hoq yaq' kan sobre. Chi to low junoq b'ulan anima yuj kolob'ej xyaq' kan sobre.